تبارك وتعالى. Zodi kafere mucrike hé juab di giyé dé óile, añárare sola zaibo diba Allah. Añárare riayet gori zaibo diba Allah. Añárar duk cuk deki zaibo diba Allah. Añárare modot gori zaibo diba Allah. Asman zobin foida goijje diba Allah. Aijja añí musolmane ki hoibo? فقل أفلا تتقون. Zodi Allah ye tuáñrare foida goijje dé óile, sola zadde óile, hábai zadde óile, lobai zadde óile, يدبر الأمر, zobinore sola zadde óile, zobinor uore ki asé sola zadde óile, asman zobin beggún sola zadde óile, Allahre dhorai zo na. فقل أفلا تتقون. Baade hoódde, فذلكم الله ربكم الحق. Hók Rob óiye diba Allah. Íbaye tuáñrar Allah, tuáñrar Rob. Zibáye hábaiyo zar, foidaiyo gori zaiye, lobaiyo zar. Zibáye musolman dukkót foriyaré cói giyé dé óile, ajor di giyé, cúkkot foriyaré cúkuriya gori giyé dé óile, ajor gori diyé. Ajor diyé, Allah diya, ofurani diya. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال. Hók zodi aré bad de félaiyo dé óile sini baade gumrai baade ar hoçé foriba? فأنى تصرفون, Allahre no dhoraiyóre dhoródde haré? Allahre ebadot no goriyóre ebadot goródde haré? Allahre no maniyóre manódde haré? Foriyat Allahre no gori goródde haré? Allattú no magiyóre magódde hattú? Ya Allah, tuñí añárare hális bonda ókkolor bútore banaiyó.